Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Yơh dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang. Anai. Črăn 24, mơ̆ng glông 46. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ ƀing pô tui Ñu: Čih laih tui anai: Pô Kristô khŏm añ kơ tơnap, hăng tơ hrơi tal klâo tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Hăng mơ̆ng anăn Ñu, amra pơhmư̆ brơi kơ djŏp čar kơwar bruă kơhmal kiăng kơ pap buah tơlơi soh sat, pơphun mă mơ̆ng Yêrusalem. Gih jing ƀing pô ngă gơ̆ng kơ dŭm tơlơi anŭn. Hăng anai, Kâo pơđar ƀing gih, Kâo mơit kơ ƀing gih tơlơi Ama Kâo ƀuăn laih. Bơ ƀing gih dŏ bĕ amăng kơđông, tơl truh pơ hrơi gih pơbuh pran ai mơ̆ng kơdlông. Laih anŭn Yêsu Khua ba nao gơñu truh pơ plơi Bethani. Črô tơngan Ñu pơpŭ brơi kơ gơñu. Jing kơplah wah Ñu pơpŭ bơni kơ gơñu, Ñu tơklah mơ̆ng gơñu hăng yŏng đĭ pơ adai. Laih kơkuh huai kơ Ñu, gơñu glaĭ pơ Yêrusalem amăng tơlơi mơak prŏng prin, hăng dŏ nanao amăng sang hơduah pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng, anŭn yơh Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi ta laĭ Yêsu Khua đĭ pơ adai. Yêsu Khua đĭ pơ adai. Ƀing ta ăt đĭ hrŏm hăng Yêsu Khua mơ̆n. Kơ yua dah Yêsu Khua hăng ta jing ha sa laih lơ̆m ta đaŏ gưt kơ Ñu. Ta jing tơkai tơngan kơ Yêsu Khua. Đĭ pơ adai, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀuh Yêsu Khua pơr đĭ hơngŏ. Biă dah ta thâo laih tơlơi anŭn amăng tơlơi Jrai ta laĭ: Ama Adai pơpŭ brơi prŏng yŏng brơi glông kơ Yêsu Khua. Pơpŭ brơi prŏng yŏng brơi glông či laĭ brơi Yêsu Khua ngă khua. Yua anŭn yơh đĭ pơ adai či laĭ Yêsu Khua ngă khua. Anŭn yơh amăng hră Bruă Kơnuă črăn 2, mơ̆ng glông 32 truh pơ 36. Ơi Pêtrô hmâo laĭ nô Yêsu Khua, Ama Adai pơpŭ đĭ Ñu, brơi Ñu dŏ gah hnuă Ama Adai. Anŭn Ñu tŭ laih Jua Adai kiăng kơ tuh trŭn. Anŭn yơh tơlơi gih ƀuh hăng gih hmư̆ laih. Anŭn yơh Yêsu Khua đĭ pơ adai ngă khua, biă dah ngă khua kiăng kơ pơtruh Jua Adai kơ ƀing ta. Hăng nô ơi Pêtrô laĭ dơ̆ng: Ơ sang Israel, thâo krăn bĕ, Yêsu pô gih pŏng laih ƀơi kơyâo pơrkal, Ñu hơdip glaĭ laih. Hăng tŭ ta anai Ñu jing Khua. Ama Adai brơi Ñu jing Khua hăng jing Pô Kristô, či laĭ Pô Pơtlaih. Yua anŭn yơh, Ama Adai pơpŭ brơi prŏng yŏng brơi glông kơ Yêsu Khua. Anŭn yơh ƀing ta, ƀing ta pơpŭ mơ̆n, pơpŭ brơi prŏng yŏng brơi glông kơ Yêsu Khua mơ̆n, ngă khua ta. Jing abih tih amăng ta. Kiăng kơ laĭ Ñu ngă khua, kiăng kơ pơtruh Jua Adai kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ laĭ ngă khua kiăng kơ ta dŏ lăng dŏ kơkuh, ƀôdah anŭn nô. Biă dah Ñu ngă khua kiăng kơ pơtruh Jua Adai kơ ƀing ta. Nô hrơi Khua tơdơi, ta laĭ jing hrơi 50 Pentekôt, hrơi Jua Adai trŭn rai. Anŭn yơh Yêsu Khua đĭ pơ adai, kiăng kơ pơtruh Jua Adai brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ tuh Jua Adai brơi kơ ƀing ta bă blai. Jua Adai yơh pô pơgiŏng djŏp mơta bruă amăng ta. Yêsu Khua lơ̆m tŭ añ djai tơnap, jing Ñu pơsoh lui Ñu pô. Jing hông hăng Ama Adai dưi pơbă Jua Adai brơi kơ ƀing gơñu. Tui anŭn yơh, ta tui anŭn mơ̆n, tơdah ta thâo lui ta pô, jing hông Ama Adai amra pơbă ta hăng Jua Adai. Sa boh hơget hmâo ia amăng anŭn, ta tuh lui, pơsoh lui. Anŭn kah ta dưi pơbă ñu hăng ia phrâo, ia pơƀuh Jua Adai. Yua anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta thâo lui ta pô, ƀu ăh gơnang gơ̆t gơ̆t ôh kơ ta pô. Biă dah ta jing hông kiăng kơ Ama Adai pơbă ta hăng Jua Adai. Yêsu Khua lơ̆m Ñu hơdip glaĭ, amăng hră Kôrintô tal 1, črăn 15, glông 45. Ơi Paulô hmâo laĭ, Yêsu Khua jing Adam tuč rơnuč, či laĭ mơnuih tuč rơnuč. Adam anŭn, Adam tuč rơnuč anŭn jing Jua pơhơdip. Anŭn yơh Yêsu Khua jing Jua pơhơdip. Anŭn yơh Ñu pơbă ta hăng Jua pơhơdip brơi kơ ƀing ta. Hmâo Jua Adai kah ta mơjing mơnuih phrâo. Hmâo Jua Adai kah ta mơjing mơnuih hơdip glaĭ. Mơ̆ng anai, ta kơnơ̆ng kơ hơdip mơ̆ng Jua Adai, tui Jua Adai amăng djŏp mơta. Anŭn yơh bruă Yêsu Khua jing giŏng amăng ta. Anŭn yơh Yêsu, yua anŭn yơh ta rơkâo kiăng kơ pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ Yêsu Khua jing Khua ta, kiăng kơ Ñu pơñŭ ta amăng Jua Adai, pơbă ta kơ Jua Yêsu Khua amăng ta. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ ƀing bang ƀing ta hmư̆ laih.